L'è do vicini de casa, no, che i se trova, no? E un comincia a dir: "Ah, Toni, Toni, no te sa cosa che me è suceso." "Madona, cos'ato che te si tuto demoralisà?" "Ah, una disgrasia, una disgrasia." "Ma cosa?" "Ah, l'è mort me nono." "Ah, me dispiase, Madona, Madona, lo conosee ben. Ma come che l'è suceso?" "No, l'è cascà dal decimo piano." "Decimo piano? Madona! E s'à sfracelà al suolo." "Ah, sì, lèita, cascando zo, l'è cascà in sima al cuert de n'altra casa." "Madona, l'à spacà tuti i copi, s'à tuto spacà, disintegrà, cosa?" "Lèita, l'è risolà zo sul cuert de n'altra casa, te un camin a punta cusì." "Oh, mama mia, Madona, alora lì s'à piantà el stomego, l'à spacà fora tuto." "Ah, sì, lèita. Ma l'è cascà su n'altro cuert de n'altra casa, te n'antena de na television." "Oh, mama mia, infilsà seco, stechìo." "Ah, sì, lèita. L'à fato na flesion l'antena, l'è partìo via in sima al cuert de n'altra casa, iera i balconi verti cusì, l'è cascà sora i balconi verti proprio de bruto." "Ah, Madona, ma alora lì s'à spacà tuto, s'à spacà coste, s'à…" "Ah, sì, l'à cavà le cerniere, lèita, spacà i balconi, l'è cascà in sima al cuert de n'altra casa, iera un tendagio de quei parasole cusì." "Eh, ma alora lì l'à proprio spacà, l'à spacà fora tuti i braseti, l'à spacà la tela." "Sì, lèita, l'à spacà fora tuto, lèita, ma l'à fato na flesion, l'è partìo in sima al cuert de n'altra casa, iera do camini tacai un co quel altro, cusì apuntidi." "Eh, mama mia, ma alora lì s'à spacà coste, s'à spacà fegato, femore, e s'à spacà la testa." "Ah, lèita, cosa, l'è risolà zo, cascà zo sul pergolo de n'altra casa, iera dei vasi de fiori mesi lì." "Eh, ma alora lì l'à spacà tuto, vasi, l'à cavà tuto quanto, lèita." "Ah, sì, lèita, l'è cascà su n'altro cuerto ancora, pì in soto, su n'altra casa ancora, proprio lì su n'altro camin, Madona, iera lì na mansarda anca lì col tetucio lì che vegnea fora." "Madona, alora lì l'à spiantà la testa, lì l'à spacà fora tuto." "Ah, sì, lèita, l'è cascà su n'altro cuerto ancora, su n'altro cuerto." "Scolta, lèita, ma to nono, ma come che l'è mort, porco can?" "Lèita, no 'l vegnea pì baso. M'à tocà tirarghe na sciopetada."